Сиз кёчгенде сизге ненча жыл, сизни ненча жылыгъыз болгъан эди? 16 жыл. Сизни къалай кёчюргендиле? Эсигизде къалай къалгъанды? Бизни къалай кёчюргендиле? Армия бла солдатла ёсюрюп, танг атханча, жукълап тургъанлай уятып, абзаргъа чыкъгъандан сора, юйге кирирге да къоймай, алай кёчюргенле. Зат ала да къоймай. Сюрдюле да, школ аллында американский машиналагъа миндирдиле да, Назикге элтдиле да къуйдула. Жолда баргъанда сизни къалай элтгендиле? Жолда баргъанда хар машинагъа эки солдат, милиция, эки солдат сопровождающий. Назикге дери. Айт, айт, айт. Сора да вагонлагъа къуйдула. Мал вагонлагъа жюкледиле да, бардыкъ. 14 кюнню бардыкъ. Аш да хазна бермей элле. Ол анда мени Дмитрийге вагонну тартып атаргъа аздан къойгъан эди. Окошкогъа былай къарап тура эдим да, секирип къолумдан тутхан эди эшикге тартыргъа. Эркин эте болмаса да къойгъан. Энди не керек? Жолда кёп адам къырылгъанмы? Жолда кёп адам къырылгъанмы эди? Да къырылгъанла жолда, жол жанына салыйла, кетийле къалай. Бастыргъан этийле. Айтып тур алай, хапар айтып тур. Ауругъан, эмнен, эме, от жокъ, зат жокъ, сууукъ. Олтурургъа шиндик жокъ. Жатаргъа жер жокъ. Ёртюнлей баргъан эдик. Кёп. Аллах ол заманны кёргюзтмесин энтда. Уллу къыйынлыкъ кёргенбиз, уаллахи. Комендант, немеден да комендант салып, чек салгъан эдиле да, ол чекден ары чыкъсанг, тутхан этийле. Допустим, былайда энди орамдан ары чек салады да, орамча. Сора андан ары чыкъдынг, тутхан этийле. Бир жол базаргъа барайым да, трамвайдан тюшгенлей тутдула да мени. Сора элтди да бир ёре бёлюкге. Сора кетди да: «Ты знаешь свою границу?» — деди да, алай сора манга. «Я знаю вокруг Советского Союза одну границу», — дедим мен. Андан сора бизге да сормады. Эшек къараса, звонить этип кетди, сора «иди» деди да къойгъанма. Мен къоркъмайма, уаллахи, мен аны сыйфатын болсун. Элтип къуйгъан заманларында несин да айтханлай турдула, ала туралла. Энди... А? Айтып тур, энди айтып тур къалгъанын да. Да. Не айтайым энди, а? Да къалай тёкгенлерин? Къазахстаннга къалай келдигиз? Анда къалай жашадынг? Къазахстанда къалай жашадым? Тюшгенден сора ашдан кырдык ашап, бутлары кёбюп, немелери кёбюп къырылдыла. Андан сора, бир къауум замандан сора ётмек къаршыгъа жиберген эдиле да, ёлгенлени бастырыргъа, къабыр къазаргъа адам табылмагъанлай, балта бла къазый къабырын да. Бастырылмагъанлай 3-4 кюн тура эдиле. Адам тапмай бастырыргъа. Болгъанла да ашдан къазалмай эдиле, элталмай эдиле ёлюклени. Кётюралмай. Ооба. Мындан баргъан заманда кёп болмай атабыз ёлген эди. Ингирде анабызгъа айтды, Сюмюз ах, деди да, полда жат эди, киши кюдюрген эди. Эртденликде ёлюп тура эди. Кёп къыйынлыкъ кёргенбиз, уаллахи, бек кёп къыйынлыкъ. Юйюнге бармы эди? Хы? Юйюнге бармы? Биринчи жол ол, артда кёчген кибик, Беленликде тургъан жерге. Алай бошагъан эди да. Комендант да айдан эки кере къол сорай эди. Мында кетгинсиз, кёчеригизни, негизни билдирген болмаса. Билдиргенми элле, къалай? Хы? Айт, сора. Билдирген болмаса, билдир. Не зат? Кёчерикни билдирмегендиле да. Кёчерикни мен билгенме. Аха, алай тюйюлдю. Газайланы Махамет бар эди, сельсовет эди, комиссар. Сора Къурманланы Махтумуллах, эки киши бар эди. Тиланы сенмейме. Райондан келеди да ол кече. Сора мен да анда эдим. Сельисполнитель эдим мен анда. Сора Газайланы юйге Заев тебирегенде, ючюбюз да чыкъдыкъ контордан да. Сора Махамет да айтды нёгерине: «Кел, энди кёчерикбиз да, кёчерикбиз тамбла, бу кече бир къошулайыкъ да, олтурайыкъ», — деди да, Махамет алай айтды. Энди ол заманда биз, бизни кёчерикди деп сунмагъан эдик. Ол бандитлери болгъанларын кёчерикди деп, биз алай сунуп, ала хазырланып тургъанла, биз алай сунуп тургъанбыз. Ха, сен билгенинг. Ну, халкъ битеу билмейми, сен билейикки. Билген эди, кем а биягъында айтханымча, бизни кёчерикди, терсликлери болгъанын кёчерикди деп тургъанбыз. Сора къалай этдиле? Эртекде келип. Эртекде танг къарангысында солдатла келип, танг атхан тургъузуп, абзаргъа чыгъарып, сора юйге къайтыргъа да къоймагъанлай. Не, школ аллында машинала, американский студебеккерле зыйылып тура эдиле. Элтийле да ары, анда миндирелле да, бир машинагъа эки солдат, Назикге алай ташый эдиле. Ангыладынгмы? Ангылагъанса тюйюл, жазыла турады ол алайда, айта тур, айта тур. Къалгъанын да айт, къалгъанын да. Не къалгъанын, не къалдырасыз? Да машинагъа къуйгъандан сора да не болгъанын да, не этген? Машинагъа къуйгъандан сора Назикге элтдиле, анда айтды, Назикге элтдиле да, Назикде вагонлагъа сюрдюле. 14 кюн немеде, Волгада, Волганы кёпюрю зангы кёпюр эди. Волганы кёпюрюне салып, эшелонну испытать этгенле. Батармы деп. Тутуп тургъанла да. Тутуп. Хау, бир сагъатдайын тутхан эдиле. Волганы кёпюрюню юсюнде. Ол зангы кёпюр батса, была батса да деп. Анда да насыпха кёпюр да батмады. Биз да кетдик Къазахстаннга. Къазахстанда биз немеден, вагондан тюшгенден сора станцияда анда покупательле келгенле. Ну, алгъан этгенле, колхоздагъа, совхоздагъа, организациялагъа келдиле да, кимге не зат керек тургъан, хар ким немесине кёре алдыла. Заводха бирлери, колхозгъа бирлери, ма алай чачдыла. Ма алай да алай бир. Энди не керек? Иш тапмай, аш тапмай, ашдан ёлелле, билмейме. Хау. Да ашдан а, да айтдым а, бир анда кырдык ашап, алапотаны къууруп, аны ашай элле да. Мен ашагъанымы унутханма, ашай, ашамай эсимде. Къатыбызда Таукаллада бир Мухаммед деп бар эди. Къууруп ашагъан эди да, ол да ёлген эди экинчи кюню. Ёлюп къала элле. Бутлары кёбюп, немелери кёбюп, ёлюп къала элле. Ашдан. Сырдарияда, биз Сырдариягъа тюшген эдик, анда алапота да болмагъанды. Кырдык да болмагъанды. Сериуюн суу да болмагъанды.